Epesōs 4, kajjitōk ippān kōrā in rikaki bwe en wōnṃaanḷọk wōt im riiti kōj ilo Epesōs 4, ej kōnono āinwōt in. Innām ña juon ri prison kōn akweḷap ñan koṃ bwe koṃwin mour ekkar ñan joñak in mour eo Anij ear likūti ke ear kūr koṃ. Koṃwin ettā im ineeṃṃan im kijenmej iien otemjej. Koṃwin kwaḷọk ami iọkwe ilo ami jipañ doon. Koṃwin kate koṃ joñan wōt ami maroñ bwe koṃwin bōro wōt juon ilo Jetōb Kwōjarjar kōn aenōṃṃan eo ej lukwōj koṃ ippān doon. Ewōr juon ānbwin im juon jetōb, āinwōt an wōr juon wōt kōjatdikdik eo Anij ear kūr koṃ ñan e. Ewōr juon wōt Irooj, juon wōt tōmak im juon wōt peptaij. Ewōr juon wōt Anij im Jemed otemjej, eo ej Irooj ioon otemjej, eo ej jerbal ilo otemjej im pād iien otemjej. Eṃōj letok ñan kajjojo iaad juon men in letok eo eaorōk ekkar ñan joñak eo Kraist ear letok. Āinwōt jeje ko rej ba, ke ear wanlōñḷọk ñan ijo eutiej tata, ear bōk ippān elōñ ri jipọkwe. Ear letok men in letok ñan kajjojo armej. Kiiō ta meḷeḷein aer ba ear wanlōñḷọk? Meḷeḷein bwe kar ṃokta ear wanlaḷtak ñan ijo eṃwilaḷ tata i laḷ. Innām eo ear wanlaḷtak ejja eo wōt ear wanlōñḷọk ñan ijo eutiej tata i lañ, bwe en kobrak lañ im laḷ kōn e make. Kar eo ear letok men in letok ñan armej. Ear kāālōt jet bwe ren rijjilōk, jet bwe ren rikanaan, jet bwe ren rūkwaḷọk, jet bwe ren pastor kab rikaki. Ear kōṃṃane men in bwe en kōpooj ro doon Anij otemjej ñan jerbal ko an ri Kristian, bwe ren kalōk ānbwinnin Kraist. Innām ilo wāween in jenaaj jiṃor koba ippān doon ñan ad juon wōt ilo tōmak im jeḷāḷọkjeṇ kōn Nejin Anij. Jenaaj erom armej ro rūtto ilo mour im tōpar joñan utiej eo an Kraist im rūtto eo ad. Innām jejāmin bar ajri im ṇo rejāmin bōkto bōktak kōj im kōto ko rejāmin ukto uktak kōj āinwōt katak an ri jeḷā ṃoṇ ro rej tōlḷọk armej ñan jebwābwe kōn aujiid ko aer rej kōṃṃani. Ak kōn ad kōnono ṃool ilo jetōb in iọkwe, jen rūtto ilo wāween otemjej āinwōt Kraist eo ej bar. Iuṃwin maroñ eo an, aolep ṃōttan ko rej kajjo wāweer ilo ānbwin im rej koṇ ippān doon, im aolep ṃọkwōj ko eṃōj karōki rej dāpij aolepen ānbwin eo ippān doon. Innām eḷap ekkar ñan jerbal ko aer make, aolep ānbwin eo enaaj eddek im kalōke make kōn iọkwe. Innām ilo etan Irooj ij ba men in im kakkōl koṃ. Koṃwin jab bar mour āinwōt ri pegan ro rej make ḷōmṇak waan im ejjeḷọk tokjāer im ḷōmṇak ko aer remarok. Ejjeḷọk aer kōj ilo mour eo Anij ej letok kōn ke relukkuun bwebwe im kibboṇ. Ejjeḷọk aer jook ñan jidik, eḷap aer nana im rej kōṃṃan aolep men ko rekajjōjō im ejjeḷọk aer kōmmaanwa. Ejjab wāween dein ami katak kōn Kraist. Koṃwin lukkuun kọọt, ak ej jino jerbal, bwe en jerbal ñan an mour ilo jiṃwe im ṃool, im bwe en maroñ jipañ ro rej jeraṃōl. Koṃwin jab kōjerbal naan ko reddo ilo ami kōnono. Kōjerbal wōt naan in jipañ, ko remaroñ kalōk im jipañ aikuj an armej. Bwe men ko koṃij ba ren eṃṃan ñan ro rej roñjake koṃ. Im koṃwin jab būroṃōj jar an Anij, bwe Jetōb ej kakōḷḷe eo an Anij iomi, eo ej men in kaṃool bwe Anij enaaj kaanemkwōj koṃ, ñe raan eo enaaj itok. Koṃwin joḷọk meọ, illu im anniabeab otemjej. Koṃwin jab bar kauwaroñroñ im kallu. Koṃwin jab bar kōjdat ak bar men eo āierḷọk wōt. Ak koṃwin jouj im eṃṃan būruemi ñan doon. Koṃwin joḷọk an doon bōd, āinwōt Anij ear joḷọk ami bōd ilo Kraist. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar ijo jej pād ie. Jen jar. Irooj, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn juon jibboñōn raan eṃṃan, Irooj Anij. Koṃṃool kōn boñōn eo ej mootḷọk kōm ar kiki āinwōt juon ri mej. Ak kōn iọkwe eo aṃ eñin eṃōj aṃ kọrujḷọk kōm. Irooj, ṃokta jān am naaj itok iṃaan mejaṃ ilo jibboñōn rainin, kōm kōṇaan kōkāāl lokatok in jar kein am, Irooj Jisōs. O, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn men otemjej, Irooj Anij. Koṃṃool kōn ke kwōj jab likjab. Meñe elōñ iien ko kōmij wanlōñ wanlaḷ ilo mour, Irooj Anij, ak Irooj, koṃṃool kōn ke kwōj jab bōk mejaṃ jān aṃ kalimjek kōm. Koṃṃool kōn kapijuknen kein am, koṃṃool kōn wa kein waam, koṃṃool kōn ajri rein nejim, Irooj Jisōs, im kwaar kōjeraaṃṃan kōm kaki. Koṃṃool kōn men otemjej, Irooj Anij. Eḷaptata koṃṃool kōn kōto in, Irooj Jisōs, kōmij uklik ukṃaan im kōmij jab maroñ kōḷḷā wōṇāān, Irooj Anij. O Jisōs, kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn men otemjej, Irooj Anij. Koṃṃool kōn ke kwōj jab likjab, Irooj Anij. O Jisōs, kōmij itok iṃaan mejaṃ im lewōj utiej im aiboojoj ilo jibboñōn in rainin, āinwōt ke kwōj tōllọk im bōk utiej im aiboojoj. Kwōj Kiiñ in kiiñ, Irooj in irooj. Ejjeḷọk bar juon eo kōm naaj itok im kabuñ ñan e, bukwelōlō, Irooj Anij, Kiiñ eo an ri lañ im ri laḷ, im ri iuṃwin laḷ rej bukwelōlō ñan e iien otemjej, Irooj Anij. Irooj, koṃṃool. Kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn eklejia in, Irooj Anij. Koṃṃool kōn leadership in, Irooj Anij. Irooj, ña ij jar im aje wōj senior, Doctor Marocco im Pastor Colleen, Irooj Anij. Pastor Tan im Pastor Pete, Irooj Anij. Irooj, koṃṃool kōn rikaki rein aṃ ilo Springdale in, Irooj Anij. Irooj, koṃṃool kōn men otemjej, Irooj Anij. Koṃṃool kōn aṃ kake ñan kōm. Koṃṃool kōn aṃ letok ñan kōm kijem, limem im ballim, Irooj Anij. Irooj, kōmij jab maroñ kōḷḷāik jouj kein aṃ ñan kōm. A eñin bwe kōmin itok iṃaan mejaṃ, Irooj Anij, im lewōj utiej im aiboojoj. Koṃṃool, Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ajri rein nejim. Koṃṃool kōn ajri rein jibwim, Irooj Anij. Irooj, kōmij itok iṃaan mejaṃ ilo jibboñōn in rainin im lewōj utiej im aiboojoj, Irooj Anij. Meñe elōñ iien ko kōmij jab kabuñ būruōṃ, Irooj Anij. Ak Irooj, koṃṃool kōn ke kwōj jab likjab. Kwōj pād wōt im letok ñan kōm im kake ñan kōm, Irooj Anij. Irooj, jouj im jeorḷọk am bōd. Jouj im jeorḷọk am bōd ilo am itok iṃaan mejaṃ ilo jibboñōn in rainin. Kōkāāl lokatok in jar kein am, Irooj Anij. O Jisōs, koṃṃool. Kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn men otemjej, Irooj Anij. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool kōn kōto in eḷaptata, Irooj Jisōs, im kōmij uklik ukṃaan, Irooj Anij. O Jisōs, koṃṃool. Kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok, Irooj Anij. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ṃadṃōd in, jar kōn north, south, east and west. Rein, Irooj, im rein me rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, jar bwe Anij en bōktok er ñan lọmọọr. Aiseia 43:5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Rikaki Rondio, kwōmaroñ ke itok im tōl kōj jar kōn ṃadṃōd ilo ad jitōñḷọk peid ñan north, south, east and west. O Jisōs. Jisōs, koṃṃool. Kōmij kajujāl wōj peim ñan north, Irooj. Kōmij claim i armej rein aṃ, kar baj aṃ wōt kōn ke men in kōṃanṃan eo aṃ. Irooj Anij, bōktok er jān marok, bōktok er ñan meram eo aṃ. Bōktok jān iminene ko aer im bōktok ñan aiboojoj im kwōjarjar aṃ. Kōmij tōmak im kōmij lōke eok, Anij, kōn ke kwōj Anij eo me emour. Kwōj Anij eo kōmij tōmak im kōmij lōke kōn ke am kōnono ñan eok, Irooj Anij. Ejjoot ke kwaar jeḷā ta eo kōmij kōnono kake, Irooj Anij. Irooj, ij claim i armej rein aṃ. Bōktok er ñan lowaan lọmọọr eo aṃ, Irooj Jisōs. Ro rej iminene kōn kōbaatat im kadek im ta ko me rej kōṃṃani im rejjab jān kwe, Anij. Ña ij claim kōn etaṃ, Jisōs. Koṃṃool kōn armej rein aṃ ilo north. Aet, kōmij tōpar kōn ke kwōj kōrōḷọk armej rein an KC bwe ren tōpar armej rein, O Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij claim i south, Irooj Anij. Kōmij claim i armej rein aṃ ilo south. Bōktok armej rein aṃ ilo south, Irooj, im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōmij claim kōn etaṃ Jisōs ekajoor. Āt eo ejjeḷọk bar āt ijellọkin. Āt eo kōmij ñūr ilo jibboñōn rainin im kwaḷọk ke kwe Anij kwōmaroñ im kwōj kaam men otemjej im kwōjeḷā unin men otemjej. Aet, kōmij jar im kōmij claim i armej rein aṃ ilo south. Rūtto, teenage im ro im reṃṃan dettaer, Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo jabdewōt wāween. Kōrōḷọk er im kōṃṃan bwe KC en tōpar armej rein aṃ, O Irooj Jisōs. Kōmij claim kōn etaṃ. Kōmij claim kōn aiboojoj eo aṃ. Koṃṃool kōn south, Irooj Anij. Irooj, ij claim i east, Anij. Ij claim i armej rein aṃ ilo east. Kōrōḷọk er jān marok, Irooj Anij, im kōṃṃan bwe ren lo meram, ren lo aiboojoj eo aṃ. Kōṃṃan bwe ta kein rej iminene kake, Anij, kwōn bōktok er ñan lowaan lọmọọr. O Irooj Jisōs, ña ij jar im ij claim kōn etaṃ. Etaṃ ekajoor, etaṃ aiboojoj. Kōmij jar ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn east im armej rein aṃ. Ij jar kōn west, Irooj. Ij claim i armej rein aṃ ilo west. Bōkḷọk rikaki rein rej jerbal ilo west bwe ren tōpar armej rein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, O Irooj Jisōs. Kōrōḷọk naan eo aṃ. Naan eo ekwōjarjar, naan eo ej bōktok an armej ñan lowaan lọmọọr. Ij jar im ij claim armej rein rej pād ilo west, Anij. Ij claim kōn etaṃ ekajoor. Ij claim i Arkansas, north, south, east, west Anij. Ij claim kōn etaṃ. Kwe Anij jān lañ, kwōj lo būruōṃ. Kwōj lo kōṇaan kein aṃ O Anij. Ña ij jar bwe kwōn bōktok an armej ñan lọmọọr. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Jerbal 2:1 ej ba, ke ejejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ wōtlọk āinwōt juon urur, ainikien ko reḷḷap im buñ im kobrak aolepān eṃ eo raar jijet ie. Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar im jino an kōnnaan ilo elōñ kain kajin, āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Maroñ kajjitōk ippān kōrā in rikaki Iota wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Irooj Jisōs, eñin ej kōṇaan eo am iien otemjej. Ilo am itok iṃaan mejaṃ, kōṃṃan bwe kōmin obrak iien otemjej. Ilo am deḷọñtok ilo iṃōn kabuñ in aṃ Irooj Jisōs. Aolep ijoko kajjojo Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe kōmin obrak. Kōmin eñjake Jetōb eo aṃ. Kōṃṃan bwe ilo iien service kein kajjojo Irooj Jisōs, kōm naaj eñjake eok. Ilo iien service an youth Irooj Jisōs, kwōnaaj uñūr youth rein kajjojo. Rein me rej jañin kar eñjake eok renaaj jino aer eñjake eok. Rein me rej jañin kar experience eok renaaj jino aer experience eok. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Ilo iien service kein kajjojo ilo aolep Wōnje otemjej, kwōnaaj uñūr armej rein kajjojo Irooj Jisōs. Jetōb Kwōjarjar, rein me rej deḷọñtok ilo iṃōn kabuñ in aṃ, kwōnaaj uñūr er, kwōnaaj uñūr jān lọpiden neer ñan ṃaan bōraer, kwōnaaj uñūr jān jea ñan jea Irooj Jisōs. Irooj Jisōs, kwōnaaj uñūr kōrā rein kajjojo ilo Taije otemjej. Ilo aer kōṃṃane service in, renaaj obrak, enaaj wōr, enaaj itok ñan lọmọọr Irooj Jisōs. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Aolep service kein kajjojo an eṃṃaan, kwōnaaj uñūr jān ḷaddik ñan eṃṃaan Irooj Jisōs. Rein me rej jañin kar experience eok, renaaj jino aer experience eok. Irooj Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Eḷaptata ilo service kein ilo Sunday otemjej, kwōnaaj uñūr armej rein kajjojo me rej itok im deḷọñtok ilo iṃōn kabuñ in aṃ Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Ilo iien cell group kein kajjojo barāinwōt, kwōnaaj uñūr armej rein kajjojo. Rein me rej jañin kar itok ñan lọmọọr, kwōnaaj jino aṃ ukōt būrueir. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Āindein ña ij jar ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn finance. Kōṇaan bwe kwōn jar kōn finance aṃ ijo kwōj pād ie. Barāinwōt jar kōn 3.5 million monthly ilo Maui, Dallas finance, 30,000 ñan Springdale, 15 ñan Fayetteville, 30,000 ñan FIC, im 50,000 monthly Enid finance. Im Matu 6:11 ej ba, letok ñan kōm kijem rainin. Exodus 6:4, im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo wāween in, imaroñ mālejjoñe er im lale eḷaññe renaaj ḷoor naan in jiroñ ko aō. Kajjitōk ippān kōrā in rikaki in nursing eo kwōmaroñ tok im tōl kōj ñan finance. Koṃṃool Jisōs, kōmij nōbar eok, kōmij kautiej eok Anij Jemem ilañ ilo jibboñ in rainin. Irooj Jisōs ña ij jar im lewōj finance Irooj Anij, lewōj finance kein an kajjojo baaṃle Irooj Anij, ilo aer tiljek ilo kajjojo iien Irooj Anij. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan Irooj Anij, ilo aṃ kōjeraaṃṃan baaṃle kein kajjojo Irooj Anij. Koṃṃool kōn pokake Irooj Anij, tiljek Irooj Anij, ilo aṃ kōṃṃane ijo eṃṃan tata Irooj Anij. Ilo aṃ kōṃṃane Irooj Anij kwōn kōjeraaṃṃan kajjojo family Irooj Anij. Ña ij jar kōn family kāāl Irooj Anij. Ña ij jar kōn lōñḷọk top giver ilo next year Irooj Anij. Kōṃṃan bwe pokake en bōk jikin ibūruon kajjojo Irooj Anij. Lewōj youth rein im rej jerbal Irooj Anij. Ña ij jar bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃan barāinwōt, kōṃṃan bwe ren jeḷā ta eo ren kōṃṃane ilo jeraaṃṃan kein aer Irooj Anij. Irooj ña ij jar im lewōj aolepen amount kein ilo kajjojo extension kein im kōmij tōmak kake Irooj Anij ilo am itok kajjojo jibboñ im ñūr ñan eok Irooj Anij. Kōmij jar bwe Anij kwōn kake im kabwe Irooj Anij, kōṃṃan bwe kōmin meet i aolepen amount kein Irooj Anij. Kōṃṃan bwe kōmin jab ḷōmṇak kōn amount kein, ak kōm jeḷā bwe Anij kwōḷap jān aolepen amount kein. Kōmij jar kake aolep jibboñ otemjej Irooj Anij. Kōmij tōmak bwe Anij kwō pojak in kake Irooj Anij. Irooj Anij, ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ioon aolepen extension kein kajjojo, Anij. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn vision. Ilo ad naaj jitōñtok vision in, ewōr ruo vision ko jej jar kaki. 1,200 campus, 120,000 attendant, barāinwōt 50,000 campus, vision in an ri-Ṃajeḷ, im 30,000 ri-jar. Jabōn Kōnnaan 29:18 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Inaaj kajjitōk ippān kōrā in tikōn Melody, ñe kwōmaroñ tok im lead kōj jar kōn vision in. Jisōs, koṃṃool. Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok Anij ilo jibboñ in rainin. Koṃṃool kōn juon raan, koṃṃool kōn juon jerkan raan eṃṃan, Irooj Anij, kōm maroñ lo aiboojoj eo aṃ. Irooj Anij, kōmij jar kōn vision in, Irooj Anij, 1,200, Irooj Anij. Worldwide vision, Irooj Anij, 2025. Vision in kwaar likūt ioon Doctor Marocco im Pastor Colleen, Irooj Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon rikaki rein, Irooj Anij. Ilo jibboñ in rainin kōmij lewōj utiej im aiboojoj ñan eok, Irooj Anij. Kōmij jar kōn ijekein, Irooj Anij, rej aikuji naan eo aṃ, Irooj Anij. Irooj Anij, koṃṃool kōn rikaki rein, Irooj Anij, kōnke kwaar letok vision in ioer, Irooj Anij, bwe ren kōrọọl ñan rikaki rein, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok, Irooj Anij, kōn attendant, Irooj Anij. Kōmij jar, Irooj Anij, kōn ro, Irooj Anij, renaaj deḷọñtok, Irooj Anij, im belong to King, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñin rainin. Irooj Anij, lewōj armej rein, Irooj Anij, im rej aikuj eok, Irooj Anij, ilo jibboñin rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Irooj Anij, ña ij lewōj Marshallese vision, Irooj Anij, ña ij jar kōn 2025, Irooj Anij. Irooj Anij, ña ij jar im lewōj Pastor Dan im Pastor Pete, Irooj Anij. Koṃṃool kōn vision in kwaar likūt ioerro. Koṃṃool kōn 500 vision, Irooj Anij. Ña ij jar kōn rein, Irooj Anij, rej pojak in diwōjḷọk im kwaḷọk kōn naan eo aṃ, pojak in diwōjḷọk im kajutak ijekein, Irooj Anij, im armej rej aikuji naan eo aṃ, Irooj. Jetōb Kwōjarjar, ilọk iṃaan ñan aṃ kapidodo bwidej, Irooj Anij. Kōmij jar, Irooj Anij, im lewōj vision in. Irooj Anij, ña ij kaṃṃoolol eok. Raise up ro renaaj ba aet, kajilkinḷọk kōm ñan ijekein, Irooj Anij, im rej aikuji naan eo aṃ. Irooj, raise up tikōn, kōrā in tikōn, tikōn ej, Irooj Anij. Ñan aer lo vision in, Irooj Anij, im rikaki rein rej bōrọro kake ilo rainin, Irooj Anij. Ñan aer kōṃṃane ta in kwaar likūt ioerro. Irooj Anij, kōjerbal kōm ñan un eo aṃ, un eo kwaar kāālōt kōm kake, Irooj Anij. Kōṃṃan bwe kōmin jab kalbwini un eo aṃ kwaar letok ñan kōm, a kōmin kōjerbale ñan kōṇaan eo aṃ, Irooj Anij. Kōmij jar, Irooj Anij, kōn 30,000 ri-jar, Irooj Anij, ro renaaj deḷọñtok ilo kōjām in, Irooj Anij. Ro renaaj loe ta in me kōmij ippān doon kake iien otemjej, Irooj Anij. Kōmij jar kōn armej kajoor im un, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij jar kōn rikaki rein me rej pojak in diwōjḷọk im raar ba aet, jilkinḷọk kōm ñan ijekein, Irooj Anij. Ijekein me field in me ekalo ak eiiet ro rej ṃadṃōde. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok. Ilọk iṃaan, Jetōb Kwōjarjar, im ñan aṃ kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo men otemjej. Kōmij jar kōn jikin jokwe, Irooj Anij, transportation ñan rein im rej pojak in diwōjḷọk, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñin rainin. Ña ij jar ilo etan Nejūṃ Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn Doctor Marocco, Pastor Colleen, barāinwōt rikaki rein jined im jemed me rej lead ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Dan im Pastor Pete im Marshallese family, staff in an rikaki rein ad. Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Sam 91:11 ej ba, innām Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ieḷọk. Imaroñ kajjitōk ippān kōrā in tikōn Tubina, ñe kwōmaroñ wōnṃaantak im lead kōj jar kōn rikaki rein jined im jemed, ilo ad kajjuḷọk peid ñan Apostle in tulik. Jar ijo kwōj pād ie, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn jouj eo aṃ, Irooj Anij. Irooj Anij, kōmij jar im lewōj Doctor Marocco, Pastor Colleen, Irooj Anij. Jar kōn tōl eo aṃ, anointing eo aṃ Irooj Anij. Jar kōn leadership in Irooj Anij. Ij jar Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj, kōmij jar im kōmij cry out Irooj Anij im aje wōj rikaki rein Irooj Anij reḷḷap Irooj Anij. Baaṃle Morocco Irooj Anij, kōmij jar Irooj Anij bwe kwōn kōjerbale er eḷapḷọk Irooj Anij. Irooj Anij, likūt anointing eḷaptata. Koṃṃool kōn leadership in Irooj Anij ilo Maui. Koṃṃool kōn ke kwaar kāālōt er jet ro raar ba aet. Mekarta eoktak kilier jān kōm Irooj Anij, an būrueir im ḷōmṇak im jeir kobatok ippem ri Ṃajeḷ. Irooj Anij, koṃṃool kōn rein Irooj Anij im jet Irooj Anij kwaar kāālōt er bwe ren itok bwe kōmin jerbal ippān doon Irooj Anij. Irooj Anij, koṃṃool kōn kajjojo rikaki rej jutak likierro, leadership in Irooj Anij. Jar kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt eḷaptata. Pād ippāerro Irooj Anij, karuj ḷọk erro ilo jibboñin rainin im leḷọk kajoor ilo ānbwinnierro. Eḷaptata kōḷmānḷọkjeṇ, train out ṃōk Irooj Anij. Kwōj lo būrueerro Irooj Anij iien otemjej. Erro ej itok Irooj Anij im kōmaat aerro maroñ kōn jerbal in kwaar likūt ioon aeraerro. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol im kōmij nōbar eok kōn rikaki rein Irooj Anij. Bar juon alen Irooj Anij, kōmij jar im lewōj Pastor Dan, Pastor Pete Irooj Anij. Jar Irooj Anij kōn kajoor ilo ānbwin eḷaptata. Jar Irooj Anij bwe kwōn continue kōmour ioon pastor in jemām Irooj Anij. Irooj Anij koṃṃool, jar kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt Irooj Anij ioerro. Koṃṃool kōn jet rikaki ro raar ba aet ñan jerbal in, ñe ear jab erro kōm ban kar pād ijin rainin. Irooj kōmij kaṃṃoolol im kōmij nōbar eok. Aje wōj ajri rein nejierro, jibwierro barāinwōt. Rūtto rein, jineerro im jemeerro, continue wōt kōmour ioon ḷōḷḷap in jemām Irooj Anij. Irooj Anij kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok. Irooj Anij jar kōn leadership in. Irooj Anij jar Irooj Anij im lewōj aolep rikaki im kōrā in rikaki, pastor, minister rein rej jutak likierro Irooj Anij ñan keddekḷọk aelōñ in kingdom eo aṃ. Bar juon alen Irooj Anij ij jar im lewōj pastor eo ij, Minister Nerinta Irooj Anij bwe kwōn pād ippāerro, jipañ erro ilo jabdewōt wāween. Aje wōj ajri rein nejierro, lōḷḷap in jineerro. Jar Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jar im aje wōj aolep erjeañ Irooj Anij bwe kwōn kake im kabwe ilo men otemjej. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn building project. Ñe kwōj aikuj aṃ building ak kapijuknen, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Deacon Belden, koṃro ke kab tōl kōj kōn jar kōn building project. Saam jibukwi roñoul jimjuon ej ba, eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān an ri jerbal, tokjān an ro rej jerbal ekkal. Amen. Irooj kōmij jar im lewōj armej rein Irooj Anij im rej aikuj building Irooj Anij. Irooj kwōj lo būruon armej rein, rikaki rein Irooj Anij. Irooj ña ij jar im lewōj Irooj Anij building in an Springdale Irooj Anij, kwōj lo bwe en dedeḷọk floor in Irooj Anij. Irooj ña ij jar kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ Irooj Anij bwe kwōn letok ioon rikaki rein Irooj Anij. Irooj Anij ña ij jar im lewōj aolepen rein im rej aikuj building Irooj Anij, kwōj lo būrueir Irooj Anij. Ña ij jar kōn landlord im owner rein Irooj Anij kōn jet amount ko kwōnaaj letok me kōm maroñ būki Irooj Anij ñan kake ministry kein ilo, ministry kein an King Irooj Anij. Irooj kōmij jar Irooj Anij bwe kōm armej ejjeḷọk am maroñ Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Anij kwōj lo būruōm Irooj Anij. Rein im rej pojak in diwōjḷọk im rej aikuj building Irooj Anij, kwōnaaj bar kōnono ilo būruōm Irooj Anij ilo aṃ kwaḷọk building kein Irooj Anij me kwōnaaj kake ñan kajjojo ministry kein an King Irooj Anij. Irooj kōmij jar Irooj Anij im lewōj rein im rej aikuj building Irooj Anij bar juon alen. Kōmij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs koṃṃool wōt. Ilo ad jutak wōt, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn conference kein. Conference in an ri Ṃajeḷ, barāinwōt conference in eṃōj an bōk jikin, pojak in jeṃḷọk. Continue jar wōt kōn conference in ilo Maui, barāinwōt conference in ilo Dallas, pojak in bōk jikin, jejjo wiik jān kiiō. Maroñ kajjitōk ippān aolep bar jouj im wōnṃaantak ilo aṃ itok im kwaḷọk ta eo me jen jar kake ilo jibboñōn in rainin. Jar kōn guest speaker rein, finance ñan Jar kōn rikaki rein, jined im jemed im core team in aerro. Jar kōn conference in an kōrā, King's Kids, Youth Conference, aolep greater ministry in an eṃṃaan, attendant, ro rej travel, jar kōn team in jān Ṃajeḷ ilo aer pojak in eṃṃakūt kātok, jar kōn kake eo an Anij. Budget in an kweilọk in. Music. Kōrā in rikaki Alexa, kwōmaroñ ke itok im tōl kōj jar kōn. Koṃṃool. Kōrā in tikōn, joḷọk bōd. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj ilo jibboñōn rainin, aet. Kōmij lewōj aolepen ta kein Irooj im rej pojak in bōk jikier ilo conference in. Ña ij lewōj core team in an Doctor Marako Irooj. Lewōj president in Irooj ilo aer naaj kobatok ilo conference in, aet. Ña ij jar Irooj im lewōj rikaki Tan, lewōj Pastor Pete Irooj, letok, kwōnaaj letok kōttōbalbal ko Irooj ilo er. Kōḷmānḷọkjeṇ ko Anij im rej jān kwe Anij. Ij jar bwe aolepen ta kein Irooj im rej pojak in bōk jikier Irooj ilo conference in ej pojak in bōk jikin. Ña ij jar kōn guest speaker rein Anij. Kajjitōk bwe Irooj kwōn letok ñan kōm, kwōn kake ilo jabdewōt wāween Irooj ilo am itok im jar kōn conference in ilo jibboñin rainin. Ña ij lewōj budget in Irooj bwe kwōnaaj pay off aolepen ta kein Irooj im kōmij aikuji Irooj. Kōmij reiwōj ñan eok Irooj, kwō juon Anij in kake, kwō juon Anij eḷap ñan aṃ letok ta ko Irooj im kōmij aikuji. Ña ij jar Irooj ilo jibboñin rainin, ro rej itok ilo baḷuun, ro rej itok ilo wa ko Irooj, kwōnaaj kōjparok er ilo aer itok ñan ijin. Ijeḷā Irooj, kwōj lo aolepen ijekein aer crowded Anij. Ejjab juon jikin eo epidodo ñan drive tok ñan e Anij. Ak kōmij jar kōn kōjparok eo aṃ ippān rein im rej pojak in drive Irooj. Ña ij jar kōn jikin jokwe Anij bwe kwōnaaj kake Irooj ilo jabdewōt wāween. Lewōj rein im rej pojak in kōttōbalbale aolepen, aet, budget in an conference in Irooj. Ña ij jar bwe men ko otemjej rejjab jān kwe Anij, kwōnaaj cancel Irooj ilo etaṃ. Ña ij jar im lewōj conference in Anij. Kōṃṃan bwe men otemjej ren jokkun wōt juon Irooj ilo jibboñ in. Ta ko im rej pojak in bōk jikier, ña ij jar aolepen ministry kein Irooj im rej pojak in involve, kwōnaaj pād ippāer im leḷọk idea ko rekāāl ñan rein im rej lead i aolepen ministry kein. Jar Irooj ilo jibboñ in im lewōj conference in ilo etaṃ. Jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo ad naaj jibwe pein doon im jar kōn doon men in aikuj ko ad. 1 Chronicle 16:11 ej ba, koṃwin ilọk ñan ippān Irooj bwe en jipañ koṃ im kabuñ ñan e iien otemjej. Innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men ko otemjej koṃij aikuji jān ṃweiie im aiboojoj ko an Kraist Jisōs. Kaṃṃoolol bwe minister in jemād ej pād ippād ilo jibboñin rainin im enaaj itok im jar kōn kōjwōj men in aikuj im barāinwōt jar im kōjjeṃḷọk iien in. Jen jar. Irooj koṃṃool, ij lewōj armej rein aṃ Irooj. Ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ Irooj. Ij lewōj er Irooj, jar bwe kwōn kake ilo jabdewōt wāween Irooj Jisōs. We pray that, Lord, you would be with them. I pray for knowledge, wisdom, and strength upon your people, Lord, your leadership. Ij jar bwe Irooj ilowaan armej rein aṃ, ritōl rein aṃ Irooj Jisōs, volunteer rein aṃ itok im prayer meeting Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōjeraaṃṃan er Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn ro rejjab maroñ pād ippād Irooj, ro rej nañinmej Irooj Jisōs. Ij jar kōn jinen kōrā in Deacon Felix Irooj Jisōs, ña ij jar bwe Irooj kwōn pād ippān. Kakajoor Irooj, kakajoor ānbwinnin Irooj. Ro rej nañinmej wōt Irooj Jisōs, ña ij jar kōn healing. By your stripes will be healed. Those that are needing healing, I pray that, Lord, you be with them. Those that are online, Lord, you will heal them in the name of Jesus. Be with us in every need, Lord. We pray for providing. We pray that for you fulfill every need, Lord. You are Jehovah Jireh, and we ask that